Tau. Lamak makan ndak nampak mintuo lalu belakang, eh. Ha? Kita nak makan ndak nampak mintuo. Ndak nampak, nampak. Halo, dunsanak sadonyo, kini Ni Tin datang baliak manamui dunsanak. Kebetulan dikunjungi samo mama angkek, yaitu Mama Rentil. Ma, tumben Ma kamari, Ma? Dek taragak jo masakan Ni Tin. Cie. Mama kamari. Ah, dek mama nan katuju. Katuju sado-sado, Tin. Mama caliak ko manjajah salero mama. Iyo, Ma? Iyo. Ah, cubo. Ah, ko apo ko, Tin? Ah, iko namonyo nan sapek, Ma. Sapek? Iyo. Sapek ko, Ma, eh. Sapek. Sapek ko kami ndak lo tau namo dia, Ma, maco dia. Sapek, maco sapek. Maco sapek, tapi olahannyo babeda pado nan lain, Ma. Iyo, iyo. Ah, sapek ko kami agiah sajo namo sapek biai, biasakan ajo biai. Itu ndak tantu namo, Ma. Nah, jadi ko bagiah asam tunjuak, Ma, pakai isi patai, bagiah pati santan, Ma. Heeh. Nah, cubolah di Mama. Ah, tontuang lo, tongkak lo salero Mama. Nah, ko nyo sanak. Ndak lo abih ciek doh. Nyo gadang. Nama-nama patah salero. Lamak, Ma? Kalau ndak asin doh, Ma? Ndak asin, sanang elok. Sanang elok. Ma, kelebihan di siko, Ma, eh. Iyo. Siko tanpa penyedap, Ma. Iyo, iyo. Lebih kerennyo bahaso-bahaso kini, Ma, eh. Non MSG, Ma. MSG, iyo. Nah, jadi sado bagiliang, Ma. Ndak ado pakai-pakai yang lain-lain lah, Ma, gitu, ha. Jadi alami ko, Ma. Jadi aman lah untuak lambung sagalonyo, untuak urang apo, Ma. Yo. Alami. Jadi nama yang bakasus paruiknyo, cocok lah di siko makan, Ma. Jadi maajak lah kawan-kawan, Ma, siap deh. Insyaallah. Nah, ajak anak minantu. Kalau lai lamak di mano-mano, Ma. Lamak, lamak, sanang. Tambah lamak. Sanang lamak. Sabana lamak, Ma. Ko anyang lupo lo, Ma. Elak. Anyang kaliki. Pakai asam sundai ko, sanak. Ndak sumbarang asam doh, kapalo galeh. Lamak makan ndak nampak mintuo lalu belakang, eh. Ha? Kita nak makan ndak nampak mintuo. Ndak nampak, Mak? Nampak. Sa mintuo ndak nampak. Makan nak kana mintuo, Mak. Kalau makan ko kana mintuo, Mak. Tapi bang, anai, Mak. Nyo dalam kubua. Doa silema, ya. Ah, silema. Kana biai, ya, Ma. Nah, biai. Nah, pi kamari, Ma. Salama lo, beko manangih lo, beko. Pi taragak, ya. Nah, pi taragak, ya, Ma, ya. Dia batampuan Pak Itin. Alhamdulillah. Salama. Nasi yang angek lo, ya, Ma, ya. Salama. Ah, bareh Itin pakai, Tin? Oh, bareh randah putiah, Ma. Randah putiah. Leh lamak, Ma. Sabana lamak. Leh labuak. Kalau siko nasinyo ndak badarai, Ma. Iyo, iyo, iyo. Nah, itu, Ma. Itu lo kelebihannya stek, Ma, eh. Jadi kalau karo badarai ko, ya banyak kamari, banyak urang tuo. Rugi sanak, rugi sanak ndak mancubo samba Buk Tin. Nah. Rugi. Tapi salemo makannyo. Tapi paling. Ambiak tisu, Ma. Ha. Ini ada besi. Problem, Ma. Tak kena-kena di rumah apa? Ha. Tere ndak padeh tu, Ma. Beko. Aman tu, Ma? Oh, iyo, pelado, Ma, ya. Rumah kedua kecil, Tin? Jadi, Ma. Katakan aja talua ke. Makan favorit, Tin. No. Padahal cari samba yang ndak pakai penyedap tu, Tin. Iyo, Ma. Makan pakai penyedap, nak. Iyo. Jarang tu, no. Iyo. Mencari itu, cari. Masalahnyo biko, Ma. Kareno kami tu laki bini, Ma, yo. Memang ndak diajar samo urang gaek. Ah, jadi kan ndak pernah pakai tu sakeluarga, Ma. Jadi dibueklah kadai nasi lai, Ma. Anak dek banyak lo dek, Ma, ko. Hai, dunsanak sadonyo, rugi bana kalau ndak datang ka tampek Buk Tin ko. Mancubo samba sapek, lado. Sapek biai, sapek biai. Sapek biai. Sabana lamak. Samo yang suko jo samba buruak-buruak, ah, iko lah nyo, namonyo sapek biai, yo. Sapek biai ko bana asa panciang salero awak untuak makannyo. Dikecekan asin indak, dikecekan tawa indak lo doh. Ah, iko lah yang sapek biai. Jadi, yang patah salero, datanglah ka masakan Kampuang Alan, di muko Sate Ajo Bur. Rugi kalau ndak mancubo. Nah, rugi ndak mancubo, Ma. Alhamdulillah. Sekian, terima kasih. Selamat mencoba. Ah, terima kasih. Iya.